Ai apai kalak ne? Ah, aloken surung enda. Buka-buka lah sing lah. Nah. Enda apai kam si perkotukan ya? Mari, rekam ku lebe. Oh. Pertama lebe bujur sikataken man Tuhan, sebab alu pengarak-ngarak nakang kita maka banci pulung bagenda, alu langkah pe abanna, alu alinta, alu mehuli. Kami em anak nande si Batu Ganan nari Gersing. Kami waluh kami sembuyak, telu dilaki, lima kami diberu. Si sintua tading i Kuta Jurung, anakna telu, Kutet beru Sitepu. Anakna telu, sada dilaki, dua diberu. Apa ikin kereta entah apa? E maka nomor dua, Firman Sitepu, anakna lima, sada dilaki, telu diberu. Tapi sada si dilaki, em kap mereda si mate gedap e, si maka tading sada, mama. Maka no ngata terjadi maka pegang pinakitna. Makana si nomor telu, aku ma. Rehna beru Sitepu. Anakku empat. Empatsa diberu ma. Enda si nguda. Aha. Megara bajuna ha. Ah, si nguda. Ah nari langa erjabu ma. Dua tading Batam. Dua, enda tading Tiga Juhar. Ai makana si teruhenku, ai la reh ia ma, sakit ia duana. Lasio Ginting ras Sayang beru Sitepu. Anakna lima, telu diberu, dua dilaki. E makana si enda e, Tambar Malem beru Sitepu, temanna Pantun Tarigan. Anakna enem, dua diberu, empat dilaki. E maka anakna ndai, sada diberu, dua diberu, empat dilaki. Makan-makan. Ai makana. Nanti sunana. Nomor lima, emkapken si tergelar Sami beru Sitepu, Ngasami beru Sitepu ras Jakup Saragih. Ia tading i Persiken ma. Anakna telu, dua dilaki, dua diberu, sada dilaki. Sada tading Telun Kenas si enggo erjabu, tading sada Jakarta si langa erjabu, si dilaki tading denga ikut dengan ia e. E makana si nomor pitu, Reno Sitepu, emkap si ni tading Jakarta, ia anakna ma gundari telu, dua diberu, sada dilaki. Motor pula. Ah, tutup kata nanti. Reno. Ai makana si nguda, si Gia Sitepu, Bahagia Sitepu, ras Seri beru Sembiring, anakna telu ma, dua dilaki, sada diberu, si dilaki sada tading Jakarta, dua tading i Batu Ganan. Em kami kerina ma, gelah enggo tehndu piga kami kerina, em keturunan nande beru Barus. Kempu nande enggo lit 32 kalak ma. Cicit nande ka enggo lit 20. Merih kal nande beru Barus ma. Gelah enggo tehndu, em kami enggo teremna. Cicit. Cicit. Em kami teremna enggo keturunan nande beru Barus ndube ma. Gelah enggo tehndu. Bila pagi kam erlakon ma, gelah enggo tehndu i ja kami kerina si man tenahenkenndu. Aku me anak nande ndai si nomor telu ma. Gelah enggo tehndu. Tangis ka nge ndai turang kami ndai ma. Mama kal ateku. Ikut kal ateku nina ndai ma. Teken gadanna, ikut kago, ope manangki tangkiten nge, ai labo tuhu gen muai ningku ndai. Seh inang, adi berat kari mama ndai, suruh sitik singkahken ngadahi kena saja pe aku, teragap kal kuakap nina ndai ma. Em dai pesanna ma, turang kami ndai, Tuhan ku tepu. Aku pe labo nggedang ranan si bergen, bujur. Memang ada juga, memang sudah kami sudah kenapa, ya, memang sudah ada. Tapi lalu kami doang dah. Edap kami, kami percaya, pada kami pernah telah menjadi juga. Waluh, dapat kehilangan kami waluh. Terus kempu pe 32 jadi 20 waluh. Kan kena di beru Barus juga. Kan terus kami, sada jadi terem. Tentu saling pelatihan dapat kami, mau. Kami penggerak kalau kami, kalau rasa kami. Lain doa syukur tu. Latih kami jago baba kami. Selain baba kami, ada doa kami baba kami. Baba kami dari Kudus kamu, ah. Ya, karena si nomor tiga ini, nomor telu. Enggo dung pakat kerina. Enggo. Enggo maju, silanjutken ku nomor empat. Iya. Ai nomor empat, ale siapa ai ma? Oh, ai nomor dua, nomor ya. Iya, ai pakat. Ah, man bandu mami. Ah, kam tukar pada lebih. Ayo, berdiri, yuk. Tiga lanjutken tua. Jadi, berdiri, berdiri. Ah, tak kena.